Hallo. Leitung tuamtuam a om Zotu Zotate, keimah Pastor Dauta Mung in Mangten thu Merry Christmas a ci, ei Zoten Christmas tahtah a ci tua mi thu kang hawm sawm nuam hi. Matthai 1:21, tapasal khat a nei dinga tua in tapa in a minamte pen mawhna panin hunkhia ding hi ta zin Jesu ci na phuh ding hi ci hi. Ei leitung mite pen Adam le Eva mawhna hangin sipel mawh ding, vuipel mawh ding hina lei, Pasian in a tapa Jesu tuni ang suasa tua mi Jesu kumpa tanpa sang po lei, si ngai lo, vui ngai lo, han sung tu ngai lo, a kum on on sim lo, kum on on tam leitung a dang leitung tuamtuam ah i teng thei ta ding hi, hing suah thei ta ding hi. American kumpi a kising cite thu mang lo ding, Pasian thu mang ding. Europe kumpi a kising cite thu mang lo ding, Pasian thu mang ding. Asia kumpi a kisingte thu mang lo ding, Pasian thu mang po lei. Tu le tawntungin a kum on on si ngai lo, vui ngai lo, i nungta thei ta ding hi. Pastor an kuang sui, ha sum le a nuntanate thu mang lo ding, Pasian thu mang lei. Tu le a tawntungin si ngai lo, vui ngai lo, a kum on on hing suah thei ta ding hi. Nang pen vantung gam tuamtuam ah Pasian lianpente, kumpi lianpente na sem sawm kua zongin, tam leitung a dang leitung tuamtuam ah Pasian lianpen, kumpi lianpente sem sawm kua zongin, Topa Jesu gupkhiatna susia, sipel mawh ding, vuipel mawh ding, Sami teu sin a ban susia hi le, Lai Siangtho suah thu hun, Matthai 11:24. Thukhenna ni ang tun cian Sodom Gomorrah bang na tho ding hi ci. Thukhenna ni ci pen John 3:18. Amaute in Topa Jesu gupkhiatna sang nung lo a si ding, vuai ding a ci bek tham loin pawlkhat um lo hi ta zian thukhenna thu hi ci hi. Sodom Gomorrah bang na ka tum sangin Topa Jesu gupkhiatna sanga si lo, vuai lo ding, tu le tawntung a hing suah ding, tam leitung a dang leitung tuamtuam a teng ni le a hing ton dingin Jesu min tawh kang cial hi. A za ngai khat ciat Pasian in thupha nang pia ta hen. Amen.